Avelin hiche YouTube channel hin nabonun kahin lemkit nauvin ahi. Tuni hin leiset chunga kipah tah a hinkho mang thei, mi kipah thei tah ho hin itobanga hinkho aman uva, itobang mi hiuva ham? Chule iti le kipah tah a hinkho aman thei u ham ti thudol a houlimna ana nei u hitin, hiche thu ihet theina diuvin, abul a konin ajona gei in phatecha ina ngai diuvin kahin ti masa uve ahi. Chule hiche thu iseina diuvin thumakai dolin thu khat kahin seinom e ahi. Mi khat hi kakoma ahungin, hiche pa hin hitin asei in, tulai hi itiham kahinkho in kipana himhim kanei thei hih beh jeng atin. Ahile ken jong question khat hin dong, ken thudoh khat hin nei inge katin, lungtheng sel nei donbut in katin ahile, aman jong hiti chun nei dong in atin ahi. Nahinkho a muda mihem nanei am? Angaito in, ihinkho a muda kinei nge hih diham? Khat jeng ahipon, kamuda ho hi seileng mi 10 beh hi hih diham atin ahi. Hiche pa hin chu ken jong, hiche jeh a chu hinkho a kipah lou tah a naum ahi kati pen ahi. Tun isei diu topic chu ana sei tau hitin, leiset chunga mi kipah pen ho hi mihem muda neilou ho ahi nom uvin ahi. Hijeh chun tunia isei nom u chu ahile, kipah tah a hinkho man ding nati le muda naneilou angai ahi. Kahin sei nom chu hiche ahi, mihem in imelma thana dinga hi mudana kiti hi manchah a iman jiu ahi. Ahinla tunia kasei chet nom chu ahile, melma thana dinga mi mudana chu namanchah ahile, namelma natha masanga nang natha ahitai. Mihem muda nanei a ahile, hiche chun nalungthima nakipana chu atha ahitai. Ahilouleh nathanopna jouse jong chu atha ahitai. Nalunglhaina ding jouse jong chu atha ahitai. Hiche jeh a chu mihem namuda a ahile, midang dinga se hilouvin, nang dinga se ahi ahi. Hijeh chun tunia kahin sei nom chu ipi ham ati ahile, kipah tah a hinkho naman nom a ahile, nalungthima mihem muda naneilou ding dol hi ahi. Midang mudana nei jingjing mihem ho hin kipana himhim anei theilou ahi ti hi het angai ahi. Hiche a kipah tah a hinkho mang thei mihem ho hin alungthim uva hi mihem muda kiti himhim chu aneilou ahi ahi. Mihem ho jouse chu aman asopi u anao banga agel thei u ahi ahi. Melma aneilou ahi ahi. Hijeh a chu tunia isei nom pen chu ipi ham tia ahile, mudana hinkho nei puma nahinkho naman a ahile, nahinkho a kipana nanei theilou ding. Midang mudana nanei a ahile, nalungthima nakipana ding chu atha ding ahitai. Nakipana ding jouse chu alamang ding ahitai. Nathanopna ding jouse chu alamang ahitai. Hiche jeh a chu kipah tah in hinkho mang inge nati a ahile, mihem koimacha muda naneilou ding dol hi ahi. Tunia kipah tah a hinkho man ding nadei le midang muda hih in ti thu a houlimna inei u ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva kipah tah a hinkho naman theina diuvin Pathen in phatthei naboh tauhen.